गाना आखदे, उसी कैह् लो प्यार आखदे। इस करियै असें अपना दुख नेईं दिक्खना ऐ, असें एह् दिक्खना ऐ कि जित्थै महाराज गे न, उत्थै लोक बचारे बैठे दे होने, इंतजार करा दे होने, बलगा दे होने, ओह् बी साढ़े आंह्गर लेखा गै लोक होने बचारे, है ना? उंʼदे सुख लेई अस, जेह्ड़ा दूए दे सुख लेई कुर्बानी करदा ना, ओह् संत होंदा महाराज जी। तुस दूए दे सुख लेई अपना सुख नेईं दिक्खा करो, अपना सुख दिक्खने आह्ला स्वार्थी होंदा ते दूए दा सुख दिक्खने आह्ला संत होंदा। दूए सुख लेई जींदा, भगवान ओह्दे पर खुश होंदा। महाराज जी, तो साढ़े खेमराज जी बड़ी अच्छी साढ़े भगवान दी तारीफ करा दे हे। इंʼदे पैह्ले गंगाधर जी तारीफ करा दे हे। तो मेरा आखने दा भाव एह् ऐ कि अस बार्डर दे रौह्ने आह्ले लोक आं, गरीब लोक आं महाराज जी। इʼयां पिछड़े दे लोक आं अस, कोई मेहनत मजदूरियां करियै खाने आह्ले। तो खरे भगवान ने सोचेआ होवे कि लोक दूर दराज दे बचारे जाई नेईं सकदे। मिगी इʼयां अज्ज लग्गा दा जिʼयां माघ म्हीने प्रयाग होंदा नी, प्रयाग जाओ नी माघ म्हीने, ते इʼयां गै संत बैठे दे होंदे, महाराज जी नजारे बज्जे दे होंदे। तो इस करियै अज्ज मिगी बी एह् पूरा प्रयाग लग्गा दा। मी स्हेई तुसेंगी दस्सा दा, इʼनें संतें दी बदौलत गै अपना कल्याण करना चाह्ना। मी चाह्ना मेरा बी कल्याण होई जाए ते मेरे कन्नै जेह्ड़ी एह् संगत ऐ, एह्दा बी कल्याण होई जाए। सानू शास्त्री महाराज संत श्री द्वारकानाथ शास्त्री एह् शिक्षा देई गे, केह् देई गे भला? असें उंʼदी गल्ला पर चलना ऐ। ओह् इक्को गल्ल आखी गे भई राम राम जपना ते कुसै अʼल्ल दिक्खियै सड़ना नेईं। सड़ने आह्ला बंदा, दोखी बंदा कदें बी तरक्की नेईं करदा। जेह्ड़ा दुख करने आह्ला बंदा, ओह् कदें तरक्की नेईं करदा। सुदामा आंह्गर लेखा असें बनना ऐ। सुदामा दी कुल्ली पर कक्ख बी हैनी ही, पर जिसलै द्वारकाधीश दी सुन्ने दी द्वारका दिक्खी ते गड़ाके मारी मारी हस्सा दा, आखा दा, "मेरा कन्हैया इन्ना अमीर होई गेदा।" जेह्ड़ा दूए दी तरक्की गी दिक्खियै खुश होंदा ऐ, भगवान ओह्दे उप्पर खुश होंदा ऐ। महाराज जी, में सच्च गल्ल दस्सा दा। तो मिगी गल्ल चेता आई ऐ संत द्वारकानाथ शास्त्री महाराज दी। नंदपुर उंʼदा सप्ताह् बैठे दा हा, नंदपुर स्कूल दे बिच, नंदपुर स्कूल दे बिच सप्ताह् बैठे दा हा। ते अस उसलै क्रिकेट खेलन जा दे हे रैके, रैके साढ़ी टूर्नामेंट ही। ते मैच खेलन जा दे हे ते नंदपुर सप्ताह् चला दा हा महाराज हुंदा। मी अजें बी सीन चेता ऐ कि जित्थै बलोतरे चक्का दी पुली ऐ ना, जेह्ड़ी बलोतरे चक्का दे अग्गें इक, हून ते रोड पतला होई गेदा, उसलै निक्का जेहा रोड हा, उत्थै इक पुली ही। ते कथा शुरू होने कोलू पैह्ले अस कोई 10 बजे कन्नै जा दे हे, कोई 11-12 मुड़े, ते शास्त्री महाराज उस पुली दा सरैह्ना लेइयै ते सड़का पर सुत्ते दे हे, नंग मनोंदे। इʼयै दिन हे, एह् जेह्ड़े दिन न। ते उत्थै पुली उप्पर इʼयां सरैह्ना रक्खे दा पुली दा। दिक्खो, डबल एम.ए. कीती दी ही उʼनें, मास्टर हन, विद्वान हन, शास्त्री हन, लेकिन कोई उंʼदे अंदर एह् चीज है ही कि मी कुछ ऐ? चांह्दे ते ओह् सुन्ने दियां पालकियां झूटी सकदे हे। मी दिक्खेआ, असें दिक्खेआ ते इʼयां पुली दा सरैह्ना लेदा, पुली दा। ते पुली दा सरैह्ना लेइयै ते उत्थै इʼयां मस्ती च लेटे दे सड़का दे बिच गै, जेह्ड़ी बलोतरे चक्का दे बिच पुली औंदी, जित्थूं भगवाने चक्का गी रस्ता गेआ। ते अस 11-12 मुड़े बैट फड़े दे जा दे खेलन। ते असें सारें गै पैरें हत्थ लाया उंʼदे, सड़का पर लेटे दे हे, असें सारें पैरें हत्थ लाया। जिसलै पैरें हत्थ लाया ते आखन लगे, "कुत्थै जा दे?" असें आखेआ, "महाराज, रैके जा दे आं, साढ़ा मैच ऐ अज्ज ते जित्ती जागे अस?" आखन लगा, "जाओ, जित्ती जागे, होई।" ते बड़ा चाऽ होंदा हा मैचा दा। जिसलै अस रैके गे ते उस दिन अस मैच जित्ती गे। जिसलै मैच जित्ती गे ना, ते शामी जित्तियै जिसलै नंदपुर आए, ते अग्गें ओह् कथा बिच बैठे दे हे ब्यास गद्दी पर। ते असें इʼयै टैम होना जेह्ड़ा एह् टैम ऐ। इस मौके आरती होने आह्ली ही ते असें जाइयै जेल्लै मैच जित्तियै गे ते असें उत्थै टीलां मारियां, जिʼयां आम मुड़े इʼयां टीलां मारदे ना, जित्थै कथा होआ दी ही, टीलां मारियां, भई मैच जित्ती गे आं, खुशी ही। आखला, "इद्धर आओ सारे।" अस गे, आखन लगे, "केह् होआ?" असें आखेआ, "महाराज, मैच जित्ती गे।" आखला, "जाओ, कल हारी जागे।" सच बी आखा दा। दूए दिन साढ़ी फाइनल मैच ऐ, फाइनल मैच जिसलै गे, महाराज जी, इक बाल ते 5 रन, अस मैच पूरा जित्ते दे। असें आखेआ, "जित्ती गे आं।" जिसलै अस, महाराज, इक मैच हा, अगले ने छक्का मारेआ ते अस हारी गे, ते ओह् जित्ती, क्योंकि ओह् सिद्ध पुरश हन। सिद्ध पुरश दा मतलब होंदा, में मकेरियें सप्ताह् करा दा हा, टांडा राम सहाय मकेरियें, ते उत्थै मिगी सना दे हे कि आखा दे कि इक बारी शास्त्री महाराज दी पालकी आई ते पिच्छे बड़ी दुनिया, ते ओह् बंदा डाकिया हा। डाकिया आखन लगा, "एह् आखदे हन शास्त्री महाराज भार बधाई बी लैंदा ते घटाई बी लैंदा।" ते आखला, "में सोचेआ झूठ मारदे लोक, इʼयां गप्पां मारदे।" आखला, "में केह् कीता कि में बी पालकी गी मूंढा लाई ओड़ेआ ते मेरे दिला च एह् भई झूठ मारदे न लोक।" आखला, "मेरे मना च एह् भई दिक्खने अज्ज भला भार बधांदे न कि नेईं बधांदे।" आखा, "में बी जाइयै ते पालकी गी मुंडा लाई ओड़ेआ।" सवेरे ओह् प्रभात फेरी कड्ढदे हे, दुनिया पिच्छें पैदल चलदी ही ते ओह् पालकी च होंदे हे। आखा, "जिसलै में मुंडा लाया ना, ते टांडे राम साई कोला थोड़ी दूर अग्गें पौंदा हा, विश्रामा ग्राम।" आखा, "जिसलै उत्थें पुज्जे ना," आखा, "मेरा इʼयां होई गेआ कि जिʼयां मेरे उप्पर कोई क्वांटलें भार पेई गेआ।" मी आखा, "ओह् जे कोई जना एह् पालकी चुक्को एह्।" आखा, "मी मनदा नेईं, पर मी जिसलै अक्खीं दिक्खेआ, मेरे कन्नै होया, ते मी मन्नी गेआ।" महाराज जी, असें सारे गै लोकें इक हीरा खोई ओड़े दा महाराज जी, हीरा खोई ओड़े दा असें लोकें। आखदे ना, पछतांदा बंदा बाद च, समां जिसलै ओह्दे हत्था चा लंघी जंदा, उसलै अस केई गुआही करी ओड़ने आं। बड़ा सुंदर संत आखदे न कि "आए गए दी कदर नहीं जानन ते दीवे बालन मड़ियां ते।" हैं, जिसलै महापुरुष औंदे ना, उसलै साढ़े कोल समां नेईं होंदा महाराज जी, उंʼदी गल्लबात सुनने गी, उंʼदे कोल बौह्ने गी, उंʼदे कोल कोई शैल गल्ल सुनने गी। ते जिसलै ओह् चली जान, फिर असें रोने दे सुआ कक्ख नेईं लब्भदा, पछताने दे सुआ कक्ख नेईं लब्भदा। तो इʼयां गै महाराज जी, हून गंगाधर जी न, जित्थै बी जंदे, दुनिया उʼनेंगी तरसा दी होंदी ऐ। जिसलै ओह् जा दे हे, खरे थुआढ़े कोला ज्यादा दुख ते मिगी बी होआ दा, पर फिर बी दिला च सोचेआ, "नेईं मना, जित्थै जा दे आं, उत्थै बचारे साढ़े आंह्गर लेखा लोक बलगा दे होने, साढ़े आंह्गर लेखा अक्खां टड्डी-टड्डी दिक्खा दे होने। तू सबर कर, उंʼदे भले दे बारे च सोच।" ते फिर में सोचेआ कि नेईं, जेह्ड़ा दूए दे भले दे बारे च सोचे, ओह्दे उप्पर भगवान तौले खुश होंदे न। तो मेरी इʼयै प्रार्थना ऐ, एह् जेह्ड़े संत महापुरुष होंदे न महाराज जी, जिन्ने बी संत महापुरुष होंदे न, मी ते इंʼदे चरणें दी मिट्टी लैना होन्ना, सारें दी। मी की चुप करियै बेही रौह्ना होन्ना? तुस दिखदे निं इत्थै, की चुप करियै नेड़ा होइयै बेही रौह्ना होन्ना? मी इʼयै प्रार्थना करदा रौह्ना, "भगवान, पता निं पिछले जन्म च मी केह्ड़ा कुतै गंगा स्नान कीते दा ऐ, केह्ड़ा कुसै संत दा पैर दबाए दा ऐ, जेह्दे कन्नै अज्ज संतें दा पंडाल सज्जे दा ऐ ते मिगी सेवा मिला दी ऐ, मिगी दर्शन मिला दे न।" हैं? बाकी संगत जेह्ड़ी आई दी होंदी ना, एह् महाराज जी गुरु महाराज दी सद्दी दी आई दी होंदी, भगवान दी सद्दी दी आई दी होंदी। इंʼदे च इक बी बंदा निं जिसी भगवान ने निं सद्दे दा, जिसी शास्त्री महाराज ने निं सद्दे दा। मिगी किʼयां चेता आया कि अज्ज तो कोई थोड़े साल पैह्ले में गेआ कंध साहब गुरुद्वारे। कंध साहब गुरुद्वारे जित्थै गुरु नानक देव बैठे हे ना, अजें बी जागे ओ ना तुस, ते एड्डी कंध ओह् अजें बी खड़ोती दी, उसी शीशे च मढ़े दा ऐ। जे शीशे च निं मढ़े दा होऐ ते लोक मिट्टी घरें गी लेई जान। तीर्थ ते बड्डा, संत बड्डा महाराज जी। हून तुस सुहाजने जंदे ओ ते सुहाजने गी कौन जानदा? उत्थै ते कोई रिश्ता निं करदा ओह् दरेआ दे पार। दरेआ पार कोई रिश्ते निं करदा। आखदे हे दरेआ। इक संत कन्नै, महापुरुष कन्नै, फिर संत बड्डा, तीर्थ बड्डा। तो में जिसलै कंध साहब गेआ गुरुद्वारे जित्थै गुरु नानक बैठे, उत्थै कंध ऐ अजें बी, उस कंधा दे लोक दर्शन करन जंदे न। संतें दियां निशानियां होंदियां, जिʼयां सुहाजने जाओ ते लोक उस कुल्ली दे दर्शन करदे जित्थै महाराज बौंह्दे हे, अजें बी ओह् बरगे हैन। अजें बी बरगे न, अजें बी जो कुछ उत्थै बौंह्दे हो जगह ऐ, जगह ते उʼऐ केह्ड़ी ऐ ना, जगह थोड़ी कोई बदली ऐ। मन्नी लैना ते अज्ज थोड़ी तरक्की होई, नेईं ते अस जिसलै पैह्ले-पैह्ले रातीं 26 जंदे हे ना, ते महाराज जी उत्थै सप्पड़ियां होंदियां हियां। इʼयां कन्नै-कन्नै एड्डियां-एड्डियां सप्पड़ियां होनियां, गोडे-गोडे घाऽ होना, हैं। लेकिन महापुरुष जित्थै बैठे, अज्ज दिक्खो उत्थै जाओ ते इʼयां होंदा जिʼयां कोले मतलब बड़ा बड्डा तीर्थ बनी। इक महापुरुष दा तेज किन्ना ऐ। तो जिसलै मी कंध साहब गुरुद्वारे गेआ ते अंदर मत्था टेकियै रुट्टी खाइयै बाह्र आया ते अग्गें इक सरदार ते सरदारनी ते इक कुड़ी ते ओह्दा इक मुड़ा। महाराज जी, जित्थै असें नुक्कां खोʼली दियां हा ना, ओह् अपनी दाढ़ी कन्नै नुक्कां साफ करा दा। करोड़पति सरदार होना, करोड़पति। अपनी दाढ़ी कन्नै ओह् जेह्ड़ियां असें नुक्कां खोʼली दियां हा, ओह् नुक्कें दी मिट्टी झाड़ा दा दाढ़ी कन्नै। सिक्खो कुछ महाराज जी, खत्म होई जाओ। जिन्ने तोड़ी खत्म नेईं होगे, इन्ने तोड़ी तुसें गुरु दा प्यार नेईं मिलग, कदें नेईं मिलग। मिटी जाओ महाराज जी, मिटने च सब कुछ मिलदा, मिटने च सब कुछ मिली जंदा महाराज जी। रब्ब थुआढ़े चलियै घर आई जाग, तुसें गी नेईं जाने पौग, रब्ब थुआढ़े घर चली आई जाग। आखदे, जदूं सरदार दाढ़ी कन्नै नुक्कां साफ करा दा ते मी वापस आया ते जो मेरी गै नुक्क फड़ी दी ते इत्थां मिट्टी झाड़ा दा दाढ़ी कन्नै।